Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula sabarataan, batamuan pulang lawan ulun Ziza wan partner ulun. Wan ulun Rizky nang pasti mengawani bubuhan pian sabarataan di kamarian ngini lah. Bujur banar. Di Habar Banua, program berita berbahasa Banjar TVRI Kalimantan Selatan. Nah, nang mana kita bekerja sama lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan. Bahasa Kalimantan Wiki. Wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Nang mensupport kita setiap minggunya, Iki lah. Rami banar. Nah, bubuhan pian jangan kemana-mana dulu karena kami nak mahabarakan habar-habar yang terjadi samingguan semalam di Habar Banua episode kali ini. Tapi kita membahas Habar Banua ini kan bebahasa Banjar, Ki lah. Nang ngarannya kita urang Banjar pasti ada nang ngarannya tuh istilah-istilah Istilah-istilah Banjar. atau bahkan pantangan-pantangan nang kada boleh dilakuakan. Amun di Banjar tuh apa, Ki? Kalau di Banjar ngintu ada biasanya pamali sebutannya. Pamali, tapi kalau di Banjar, bujur. Kada di Banjar aja, cuma di daerah-daerah lain jua ada. Berataan daerah ada jua, bujur, Ki lah. Tapi kalau sebutannya di Banjar nih memang pamali. Pamali. Tapi kita ada jua nih hal-hal atau pantangan nang awam dilakuakan, kada boleh dilakuakan di Banjar ngini. Nang kaya salah satunya kada boleh keluar pas sanja ujarnya. Nah, urang bahari lah nang mula tuh biasanya urang bahari, Ki lah. Bujur, bujur. Tapi sampai saat ini tuh masih rancak mendengar kita kaya itu nah. Rancak mendangar dari kuitan, mama. Iki biasanya jar, kalau misalkan lah ulun keluar sanja nak bemainan nih, kalau bahari, waktu, iya, kalau sekarang kan lagi mainan. Bahari, Iki jangan keluar sanja, pamali ujarnya. Nah, bujur. Mbah itu jua ada kada boleh duduk di muara lawang. Bujur. Mbah itu apa lagi, Ki? Habis itu kada boleh bepayung dalam rumah. Nah. Karena ada yang meninggal. Iya. Habis itu kada boleh duduk di atas bantal. Inggih. Padahal hal nang kaya itu tuh sebenarnya ada sebujur lain pamali aja, bujur. Kada boleh dilakukan karena misalnya duduk di muara lawang, urang kada kawa lewat. Mbah itu duduk di bantal itu kan bantal gasan urang guring. Iya, bujur. Nah, sebenarnya masih banyak lagi lah pemirsa lah tentang pamali ngini lah. Kalau di Banjarmasin biasanya banyak banar urang tuha bahari menyambat lawan anak-anak sidin, pamali ujarnya, pamali, intinya pamali, jangan dilakuakan buhannya seberataan. Nah, kita kada tahu di daerah lain seperti apa lah. Inggih. Tapi kalau di Banjar emang sebutannya pamali jua. Pamali jua. Banyak banar jua, Ki lah, ini istilah-istilahnya tadi kaya pantangan-pantangan. Atau bubuhan pian ada nang tahu kah? Boleh banar jua kita sambil belajar jua nah, apa gerang pamali-pamali yang ada di banua kita ngini lah yang mulai zaman bahari sudah ada kaya itu nah sampai wayah ini. Ayo jua pemirsa lah, itulah tadi pamali lah. Tambahiakan mun pian tahu apalagi yang mengenai pamali di Banjar ngini. Kita handak mahabarakan dulu habar nang terjadi di wilayah Kalimantan Selatan. Tapi buhan pian jangan kemana-mana, tetap di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan berbahasa Banjar. Nah, kula-kula sabarataan, masih wan ulun Ziza wan partner ulun Iki jua di Habar Banua gasan mahabarakan gasan bubuhan pian. Nang mana tiga habar utama kita dalam minggu ini juga sama nang kaya minggu samalam, Ki lah, mengenai TPA Basirih nang ditutup di Banjarmasin jua samalam. Nah, habar nang panambaian ini ada habarnya di Kota Banjarmasin imbah ditutupnya wadah mambuang ratik akhir atau TPA Basirih ini maulah tuyukan ratik di pinggir jalan di Jalan Wali Kota Ibnu Sina, Kecamatan Banjarmasin Selatan. Pemerintah Kota Banjarmasin ini lagi mencari cara nang lakas menghadapi masalah ratik sampai meminta tulung ke pemerintah provinsi jua. Ini saban minggu lah emang masalahnya ratik ini lah karena gara-garanya ditutup TPA tadi. Bujur. Dan ulun semalam, ah bukan semalam, malam tadi lah. Malam tadi ulun berjalan di daerah HKSN, Perdagangan tuh masih banyak banar sampah-sampah jua. Mudahan lakas barasih jua lingkungan kita sakiranya. Tapi kita itihi dulu ini habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Ditutupnya wadah mambuang ratik akhir atau TPA Basirih, Pemerintah Kota Banjarmasin baulih cara sementara maurusi ratik. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mamadahakan, sudah ada izin matan Gubernur Kalimantan Selatan Muhidin sakira kawa mambuang ratik ka TPA Regional Banjarbakula di luar jam operasional sampai pukul 22.00 WITA. Dispensasi ngini diharapakan batambah banyaknya ratik nang dibuang matan 105 ton jadi 155 ton sahari. Pemerintah Kota Banjarmasin jua bausaha bujur-bujur mamutiki ratik di TPS 3R wan manyuruh maulah pupuk kompos ka masyarakat. Kadua usaha ngini ditargetakan mangurangi 100 ton ratik sahari. Tagal kikira 300 ton ratik sahari masih jadi sual. Ujar Ibnu Sina, maurusi ratik sisa tagantung izin Kementerian Lingkungan Hidup, sakira kawa mamakai sapaalih lahan di TPA Basirih. Pemerintah Kota Banjarmasin mengaku, saparu masalah sudah tuntung marga dukungan Pemprov Kalimantan Selatan. Pahadangan saparunya mahadang jawaban pemerintah pusat. Usaha darurat ini diharapakan manuntungakan batuyuknya ratik labih banyak sambil mahadang izin mamakai sapaalih lahan TPA Basirih ulih Kementerian Lingkungan Hidup. Nah, kula-kula sudah kita itihi jua habarnya. Gara-gara TPA Basirih nang sumalam itu di Kota Banjarmasin ditutup di awal Februari kilah. Itu maulah beberapa titik jalan di Kota Banjarmasin itu tetumpuk sampah. Salah satunya di Jalan Ibnu Sina. Ibnu Sina ini. Nah, tapi Pemerintah Kota Banjarmasin ini mengaku saparuh masalahnya sudah tuntung marga dukungan dari Pemprov Kalsel. Nah, mahadang saparuhnya lagi itu jawaban dari pemerintah pusat. Mudahan ada keringanan jua nih dari Kementerian Lingkungan Hidup supaya kawa memakai sapalih dari lahan TPA Basirih ulih Kementerian Lingkungan Hidupnya. Nah, itu tadi mengenai sampah jua lah, ratik tadi. Nah, masih berhubungan lawan habar nang disampaikan Ajijah, pemirsa lah. Ujarnya jalan, masih sama jua, Jalan Wali Kota Ibnu Sina ada tuyukan ratik. Jalan Wali Kota ini nang hanyar tuntung ujarnya wayah ini jadi wadah membuang ratik. Tuyukan ratik nang banyak ini tingginya labih pada samitir ujarnya wan panjangnya sampai sakilometer. Nah, sama aja pang habarnya lah mengenai ratik. Sambungan yang tadi jua bubuhannya lah. Tapi ayu ja kita itihi lagi habarnya gasan pian. Angkutan ratik kaya truk sampah, mutur bak tabuka hilir mudik maangkut ratik nang tatuyuk di Jalan Wali Kota Ibnu Sina di Kelurahan Tanjung Pagar, Kecamatan Banjarmasin Selatan. Ratik nang dibuang di daerah ngini ujar habar sudah ada parak samingguan ngini, atawa kada lawas imbah disegelnya wadah pambuangan akhir TPA Basirih. Ratik-ratik nang dibuang ka daerah ngini dikira sudah parak sakilometer panjangnya nang tingginya tuyukan ratiknya labih pada sameter. Lain pada itu, tuyukan ratik ngini jua jadi berkat gasan nang kahilangan mata pencaharian marga ditutupnya TPA Basirih Banjarmasin. Matan samingguan ngini bubuhan nang biasanya manggair ratik di TPA Basirih pindah ka daerah ngini sakira kawa tatap bacari rajaki. Daerah ngini sabalumnya jalan nang hanyar tuntung parak satahunan jadi jalan alternatip warga di dua kalurahan. Tuyukan ratik ngini maulah bau nang kada nyaman, jua maulah jalanan licak marga banyu nang rasap. Nah pamirsa, ujarnya daerah ngini sebelumnya jalan nang hanyar tuntung parak setahunan ngini jadi jalan alternatif warga di dua kelurahan. Ujarnya jua tuyukan ratik ngini maulah bau nang kada nyaman lawan maulah jalan nang licak marga banyu nang rasap. Nah. Bujur banar, apalagi kita akhir-akhir ini tu masih ada ja tu beberapa nang hujan kilah, mbah itu jua gara-gara sampah tetumpuk tu maulah bau nang kada nyaman kaitu nah gasan warga-warga sekitar. Nah, mudahan mbah ini jua lakas inggih taratasi dan barasih jua lingkungan kita. Nah, habar nang katiga ini jua mengenai TPA Basirih yang ditutup oleh kamantrian. Jadi warga sakitar TPS ini bakajutan di Jalan Lingkar Dalam Banjarmasin mangaluh sasain banyaknya ratik ganal, halus wan jua basah. Nah, ratik-ratik ini jua manutup aksis jalan manuju ka SMPN 18 Banjarmasin ki. Berarti masih ada hubungan jua lawan TPA Basirih yang ditutup oleh Kamantrian Lingkungan Hidup. Ini habarnya gasan bubuhan pian. Imbah ditutupnya TPA Basirih Banjarmasin ulih tim Gakum Kamantrian Lingkungan Hidup samanjak 1 Februari 2025, persoalan ratik ganal halus wan basah di Kota Banjarmasin sasain jadi permasalahan nang kada bakasudahan. Maski sudah ditatapakan darurat sampah ulih Pamarintah Kota Banjarmasin, persoalan penanganan ratik ganal halus wan basah di Kota Saribu Sungai ngini masih manjadi PR nang cagar dihadapi Wali Kota dan Wakil Wali Kota Banjarmasin. Saikung warga nang bakantor baparakan wan lukasi penampungan ratik ganal halus wan basah di Jalan SMPN 18 Banjarmasin mangaluhakan wadah nang babau wan pamandangan nang kada bengkeng setiap hari nang dilaluinya. Matan pantauan TVRI di lokasi ngini, pengangkutan ratik-ratik sudah jua digawi. Tagal upaya ngini tahambat marga kada uptimalnya ekskapator mini nang digunakan sawat rusak bobornya oli alat nang sangat membantu gasan maangkut ratik ganal halus wan basah ka trak. Parsoalan ngini diharapakan kawa lakas diatasi, manyusul sasain banyaknya ratik ganal halus wan basah di wadah nang kada saharusnya. Nah, kula-kula itu pang lah tadi habar-habarnya manganai ratik-ratik nang lagi rami nih nah gara-gara TPA Basirih ditutup di Kota Banjarmasin awal Februari nang lalu. Nah, persoalan ini diharapakan kawa lakas diatasi manyusul sasain banyaknya ratik ganal wan jua halus apalagi basah di wadah nang kada seharusnya iki ai. Wan bubuhan pian jua nang merasa barumah tangga atau nang rasa banyak menciptakan sampah-sampah nih lah ke TPS-TPS tuh kawa dipilah-pilah dulu. Nah, ini bakaitan lawan habar minggu semalam lah. Inggih, pokoknya dipilah dulu kalau misalkan sampah yang memang basah itu dipilah supaya yang bebuhan pengangkut nih kawa manantuakan. Inggih, kawa manantuakan, prosesnya lebih nyaman lagi, entah diolah pupuk kah atau dengan cara ekoenzim kah, tapi harus dengan cara di-recycle supaya hancap menggawinya. Nah, pamirsa, masih banyak lagi habar-habar nang kami sampaiakan gasan buhan pian seberataan. Buhan pian jangan kemana-mana, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Menjelajahi kota seribu sungai, tak lengkap rasanya apabila tak juga menikmati kekhasan panganan. Bagi orang asli Banjar, ketupat Kandangan dan soto Banjar sangat dekat dengan kehidupan. Soto Banjar punya ciri sendiri. Kuahnya yang keruh akan susu membuatnya berbeda dari soto daerah lainnya. Cita rasa yang gurih akan kaldu membuatnya layak untuk dirindu. Selamat datang di Kalimantan nan kaya. Sebuah tanah idaman yang indah bagai permata khatulistiwa. Mari kita mengenal karya seni yang melambangkan keelokan. Beberapa batu yang ada sedikit sugestinya, pertama itu berlian untuk kesucian, yang kedua itu batu akik untuk kesehatan, yang ketiga jamrud kebijaksanaan, yang empat batu safir itu kemakmuran. Rubi merah delima itu keagungan. Perhiasan yang tidak hanya memperindah penampilan, namun ia juga menghubungkan kita dengan akar budaya. Setiap sentuhan detail mencerminkan warisan dan tradisi kita. Hasil batu permata Martapura mempunyai ciri khas dan identitas tersendiri, hasil tambang dari tanah Borneo, sehingga sangat dicintai oleh para turis domestik maupun mancanegara. Permata Borneo adalah bukti kekayaan ragam budaya. Mutu Manikam, Kilau Tradisi Cinta Negeri. Nah, kula-kula seberataan, masih kalawan kami berdua, ada Azizah lawan jua Rizky mangawani bubuhan pian seberataan lah. Nah, bubuhan pian sambil makan wadai, inggih, sambil mangupi, sambil minum teh jua. Nah, pas banar lah. Pina nyaman banar pang ulun melihat, nah, kamarian-kamarian nang kaini lah manonton kami di Habar Banua jua. Mendangari habar-habar pastinya lah. Yang selanjutnya habarnya, sawat bukah, ujarnya pambakal Astambul tatangkap tipikor. Oknum pambakal Astambul Kabupaten Banjar bainisial AP atau nang sawat bukah ngini memasuki sidang di Pengadilan Tipikor Banjarmasin. Sidang hanyar memasuki penyampaian dakwaan tindak pidana korupsi sanilai 700 juta labih. Nah, kita penasaran banar habarnya nang kaya apa lah. Kita itihi gin, ini sagan pian. Pangadilan Tipikor Banjarmasin, Kalimantan Salatan, malakuakan sidang panambaian gasan tardakwa pambakal Astambul, Kabupaten Banjar, bainisial AP. AP sawat bukah babarapa waktu lalu, pas handak disarahakan ka pihak kapolisian ka kajaksaan. Tagal imbah 22 hari bukah, berhasil ditangkap wan wahini mamasuki sidang panambaiannya. AP didakwa sudah melakukan tindakan pamotongan gaji wan pungutan liar dengan nilai karugian mancapai 700 juta labih. Gasan sidang panambaian AP di Tipikor kaina dilanjutakan ka minggu kaina. Uknum pambakal Astambul AP manjadi salah saikung pambakal nang manggawi tindak pidana kurupsi dangan basarnya kawanangan pangalolaan kauangan di tingkat desa. Nah, pamirsa, ujarnya gasan sidang panambaian ngini AP di Tipikor kaina dilanjutakan ka minggu kainanya, ujarnya. Uknum pambakal Astambul AP manjadi salah saikung pambakal nang manggawi tindak pidana korupsi dengan besarnya kawanangan pengelolaan keuangan di tingkat desa. Nah, makanya sidangnya semalam tu memasuki penyampaian dakwaan sanilai 700 juta labih, Ki lah. Banyak banar. Berarti banyak banar, Ki lah. Mudahan kada dituruti lawan bubuhan nang tarlibat jua. Lawan selanjutnya jua kita baalih ka habar mengenai makan bergizi gratis bubuhannya ai. Nah, program makan bergizi gratis ini atawa MBG nang biasa kita kanal kaya itulah, panambaian digawi di Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Nah, anam sekolah dengan jumlah 1100 siswa menerima MBG nang jadwal pandistribusiannya kada sama gasan sabarataan janjang pandidikan. Jadi masing-masing tingkat pendidikan tuh ada jua nih. Nih dapat yang ini, makannya ini, dapat yang ini, dapat yang ini, ada ini disesuaikan jua. Kita itihi dulu habar yang ini gasan bubuhan pian. Program makan bergizi gratis panambaian digawi di anam sekolah di Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Anam sekolah memulai program MBG ngini, yakni janjang usia dini satu sekolah, tingkat dasar ampat sekolah, wan tingkat manangah pertama satu sekolah. Panarima program MBG di Kabupaten Banjar di panambaian ngini sabanyak 1100 siswa dengan menu nasi ayam, sayur, wan buah. Paluncuran MBG di Kabupaten Banjar ngini dihadiri Porkopimda nang turun langsung mambagiakan makanan ka siswa. Sekolah nang mangawali program MBG di Kabupaten Banjar ngini yakni Raudatul Athfal Ar-Rahman 20 siswa, SD Nagri Karaton Ampat 201 siswa, SD Nagri Karaton Lima 162 siswa, Madrasah Ibtidayah Nagri 16 Banjar 346 siswa, Madrasah Ibtidayah Swasta Nur Rahman 320 siswa, wan Madrasah Sanawiyah Nur Rahman 51 siswa. Pandistribusian MBG kalawan siswa gasan janjang usia dini pada pukul 8 liwat 30, sakolah tingkat dasar pukul 9, wan sakolah tingkat manangah pukul 10. Pina nyaman banar pang, Ki lah, makan bargizi gratis kaitulah nang sudah dilakuakan di babarapa daerah jua di banua kita. Wan jua pastinya ini barmanfaat banar gasan anak didik nang lagi balajar nang harus itu ada asupan-asupan nang masuk kaitu nah, supaya lancar. Inggih, bujur. Nah, terbantu jua lawan ini. Jadi tadi ada 1100 siswa nih panambaian di Kabupaten Banjar lah untuk program makan bargizi gratis. Jadi tuh nang janjang usianya dini pada pukul 8 lewat 30. Mbah itu yang sakolah tingkat dasar pukul 9 wan jua sakolah tingkat manangahnya pukul 10 pambagian untuk MBG-nya. Inggih. Wan masing-masing jua tuh makanannya gasan bubuhannya jua. Nah, bujur. Ini masih bakaitan pulang habar nang selanjutnya aja lah. Oh, masih dengan MBG. Program MBG. Ujarnya program MBG ngini atau makan bergizi gratis melibatkan UMKM. Nah, pelaku usaha kecil menengah, UMKM, ujarnya kuliner di Banjarmasin baharap dilibatakan dalam program makan bergizi gratis atau MBG ngini. Habis tu selain dapat meningkatakan ekonomi UMKM jua, ujarnya membuka lapangan gawian gasan bubuhan pekerja sektor UMKM kuliner. Jadi, nah, bekerja sama. Inggih, harus bah handak bekerja sama kaya itu lah bubuhan UMKM yang ada di banua jua. Kita iti dulu habarnya gasan bubuhan pian. Samanjak digulirakannya program makan bergizi gratis, MBG disambut baik banyak kalangan. Upaya ngini kawa maningkatakan gizi anak Indonesia wan kasihatan. Dalam palaksanaan makan bergizi gratis, diharapakan Banjarmasin dapat labih malibatakan palaku UMKM kuliner. Selain roda ekonomi kawa mambuka lapangan gawian sektor UMKM kuliner. Saparti nang diharapakan Ella, palaku UMKM kuliner di Banjarmasin nang sudah lawas bausaha kuliner. Bubuhan UMKM kuliner manilai program makan bergizi gratis bila malibatakan UMKM bapotensi mamutar roda ekonomi di dairah. Diharapakan dangan barputarnya ekonomi di dairah maka kawa maningkatakan pandapatan wan kasajahtaraan masyarakat barsama. Nah, Azizah lawan pamirsa jua ujarnya, ujar bubuhan UMKM kuliner nih, inya menilai program makan bergizi gratis ngini bila melibatakan UMKM ujarnya bapotensi mamutar roda ekonomi di daerah. Bujur banar, Iki. Berarti dasar bujur tuh ekonomi kita naik kaya itulah, sejahtera kakanakannya jua nyaman. Jadi bisa misalnya kaya sekolah ngini lawan UMKM nang ngini, sekolah ini lawan UMKM nang ngini, jadi rata sabaratan kaya itu, Ki lah. Nah, pamirsa, masih banyak lagi habar nang kami sampaiakan. Habar nang berikutnya ngini ujarnya ada UKT ULM kada pacangan naik. Nah, ini kanapa gasan kisahnya? Hanyar nih lah, tapi kaina dulu, buhan pian seberataan tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Mengenal orang Banjar tak harus mendatangi setiap sudutnya. Pasar Apung merupakan etalase sederhananya. Menyusuri Pasar Apung Lok Baintan bukan saja tentang menikmati keunikan orang Banjar. Lebih dari itu, Pasar Apung Lok Baintan merupakan warisan sejarah masa lampau yang menjadi saksi perubahan peradaban. Kula-kula Habar Banua, masih wan ulun Aziza wan Iki jua handak manghabarakan gasan bubuhan pian, handak malanjutakan tadi, supaya bubuhan pian kadada nang ketinggalan, nah, habar-habar nang lagi tajadi di banua kita. Kita lanjutakan, tadi sudah Iki spill jua sabalum bubuhan pian masih dengan kami, kaya itulah, UKT ULM itu kada naik. Nah, gasan panarimaan mahasiswa tahun ini, Universitas Lambung Mangkurat mamastiakan kadada kenaikan uang kuliah tunggal atawa UKT. Nah, hal ngini disampaiakan melalui surat idaran Rektor Universitas Lambung Mangkurat langsung, Ki ai. Nah, jadi bubuhan pian nang handak memasuki kuliah-kuliah, kaya sudah lulus sekolah, inggih. Jangan takutan, karena besaran UKT-nya jua sama aja lawan yang semalam. Karena sudah ada surat idaran yang resmi lah dari Universitas Lambung Mangkurat. Nah, ini habarnya gasan pian. Terkait penerimaan mahasiswa hanyar di Universitas Lambung Mangkurat, pihak Rektor ULM mengeluarakan idaran terkait ketantuan pelaksanaan penerimaan mahasiswa hanyar. Selain kadada kenaikan uang kuliah tunggal atawa UKT wan kadada uang pangkal, kadada jua kerja sama lawan pihak luar ULM, seperti bimbingan belajar atawa saurang-saurang. Pihak ULM mahindari praktik gratifikasi dalam prusis panarimaan mahasiswa hanyar ULM, panagasan ngini disampaiakan Wakil Rektor 1 ULM, Iwan Aflani, kalawan TVRI. Universitas Lambung Mangkurat sebagai universitas nang paling tuha di Kalimantan Selatan masih jadi favorit lulusan SMA sederajat gasan manimba ilmu. Dengan kuliah di ULM, diharapakan kawa mancitak generasi terdidik wan maningkatakan derajat kahidupan masyarakat di hadap, khususnya di Kalimantan Selatan. Nah, itulah habarnya bubuhannya mengenai ULM nih nang kada naik UKT-nya, Ki ai. Jadi bubuhan pian nang merasa nang pada semester baru ini, semester hanyarnya handak masuk, nah, langsung aja ke ULM lah, Ki lah. Bujur, karena sempat tuh ada yang viral jua, Inggih, bujur di situ. Sempat ada idaran bahwasanya ujarnya pacangan naik UKT di ULM ngini. Inggih, sakalinya kada, Ki lah, kada, alhamdulillah, aman haja terkendali. Nah, Universitas Lambung Mangkurat ini jua sebagai universitas nang paling tuha di Kalimantan Selatan, tapi masih jadi favorit lulusan SMA sederajat gasan manimba ilmu jua. Inggih, bujur banar. Apalagi di situ jua fasilitasnya langkap, Ki lah. Nah, mudahan kadada lagi, nang baik-baik aja gasan ULM jua. Inggih. Nah, belanjut pulang kita ke habar yang selanjutnya, pamirsa lah. Ujarnya ada menguatakan mitigasi bencana melalui belanja tidak terduga. Nah, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi Kalimantan Selatan ujarnya maadaakan rapat lawan satuan kerja perangkat daerah handak memandirakan percepatan penanggulangan bencana melalui optimalisasi belanja tidak terduga. Habis itu, pemirsa ai, ujarnya rapat ngini dipimpin Wakil Ketua DPRD Kalsel Haji Kartoyo SM yang dihadiri ujarnya pimpinan lawan anggota Komisi DPRD Kalsel, jua beberapa SKPD nang kaya BPBD wan PUPR. Nah, kaya apa gerang manguatakan mitigasi bencana melalui BTT, belanja tidak terduga? Nah, kita iti dulu habar nang sauting ini. Isi pamandiran nang panting waktu rapat ngini tamasuk cara mancairakan dana BTT gasan manulungi masyarakat nang takana bancana. Lain pada itu dipandirakan jua alokasi anggaran gasan pangadaan pakakas darurat nang kaya perahu karet wan tangki banyu. Plt Kepala BPBD Kalsel Farid Fahmansyah maminta dukungan sabarataan pihak gasan pananggulangan bancana. Lain pada dana BTT, rapat jua mamandirakan usulan panarapan teknik modifikasi cuaca gasan mangurangi curah hujan di daerah nang rancak takana banjir. Cara ngini batujuan sakira hujan kawa dialihakan ka lokasi nang labih aman nang kaya laut. DPRD Kalsel maingatakan pantingnya edukasi masyarakat gasan mahadapi bancana. Rancana acara simulasi kebencanaan, pelatihan evakuasi, wan maulah masyarakat sakira sadar jua jadi pahatian rahat rapat ngini. Malalui langkah-langkah ngini, DPRD Kalsel baharap masyarakat labih siap mahadapi bancana, sakira dampak nang timbul kawa dikurangi. Nah, kula-kula seberataan pemirsa nang masih di rumah lah, ujarnya DPRD Kalsel ini maingatakan pentingnya edukasi masyarakat gasan menghadapi bencana. Nah, ujarnya melalui langkah-langkah ini DPRD Kalsel berharap masyarakat lebih siap menghadapi bencana sekira dampak nang timbul kawa dikurangiakan. Nah, bujur banar Ki lah. Berarti serba manfaat banar ini supaya gasan edukasi jua. Nah, bubuhan pian nang supaya, tapi amit-amit banar mun kita terjadi bencana Ki lah, tapi sudah ada persiapan kaya itu nah melalui program-program dari pemerintah. Ini. Nah, selanjutnya habarnya ini mengenai semalam tuh ada acara HUT ke-52 PT Air Minum Bandarmasih Kota Banjarmasin Ki ai. Lalu bubuhannya jua, inggih, rami banar tuh. Jadi keadaan perusahaan PT Air Minum Bandarmasih Kota Banjarmasin ini wayah ini diakui Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina itu sudah sehat, inggih. Biar kaya itu di umurnya nang ka-52 tahun, PTAM Bandarmasih ini jua harus tarus mambaiki layanan ka palanggan. Nah, kita itihi dulu habarnya ini gasan bubuhan pian. Rahat puncak acara HUT ka-52 PT Air Minum Bandarmasih Kota Banjarmasin tahun 2025, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mangaku, wayahini parusahaan air minum ampun Pemko Banjarmasin nitu sudah sehat, jadi kawa mambari kauntungan nang malaran. Kaadaan ngini kada luput matan usaha nang selawas ngini dijalanakan ulih bubuhan direksi PTAM Bandarmasih. Ujar Ibnu Sina, kainanya kualitas layanan tatap harus jadi pahatian PTAM sakira lebih baik lagi. Nang kaya mahanyari pipa Jalan Ahmad Yani wan Sutoyo S gasan mangirim banyu ka palanggan, sakira tatap lancar marga masalah pipa jaringan. Sabuting indikator sehatnya PTAM Bandarmasih ujar Ibnu kawa dilihat matan kulihan kauntungannya. Kaadaan ngini harus kawa ditambahi sakira layanan prima ka pelanggan jua labih baik. Kula-kula, itulah habarnya mengenai PTAM Bandarmasih itu sudah dipadahi sehat kaitu nah Ki ai. Karena sabuting indikator sehatnya PTAM Bandarmasih ujar Ibnu itu kawa dilihat matan kulihan kauntungannya jua. Nah, keadaan ngini jua harus kawa ditambahi sakira layanan parima ka palanggan itu jua lebih baik, lebih ditingkatkan lagi untuk PTAM Bandarmasih gasan palanggan-palanggan satianya. Nah, itu tadilah mengenai habar yang disampaikan Azizah pemirsa lah. Kita baalih pulang, ujarnya ada perhatian Gusti Iskandar ka parmasalahan narkoba. Nah, ini berbicara tentang narkoba nih. Narkoba. Mudah-mudahan dengan adanya habar ini buhan pian seberata menjauhi narkoba lah. Nah, bujur Nah, banar. Lebih banyak berprestasi daripada Inggih. Maumpati nang salah. Inggih. Nah, apa habarnya Ki? DPRD Kalimantan Selatan ujarnya Gusti Iskandar Sukma Alamsyah maulah sosialisasi Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2023 mengenai fasilitas pencegahan wan pemberantasan gelap narkotika. Dan dirinya ujarnya berharap adanya komitmen berbagai pihak dalam pengawasan bakalanjutan selain kehadiran pusat rehabilitasi gasan pemulihan pemakai narkoba. Nah, kita itihi dulu habar mengenai narkoba sauting ini gasan pian. Dalam sosialisasi Paraturan Dairah Nomor 8 Tahun 2023 tantang fasilitas pancagahan wan pambarantasan gelap narkotika, anggota DPRD Kalimantan Selatan, Gusti Iskandar Sukma Alamsyah, manakanakan parigal paridaran gelap narkotika nang tarjadi di Kalimantan Selatan, nang mana Kalimantan Selatan masih manjadi sasaran dalam paridaran gelap narkotika. Damikian jua wan jumlah pamakai, langkah pancagahan tarhadap paridaran narkotika manurut politisi sanior ngini kawa dituntungakan kada hanya bakaitan dengan upaya barsama gasan mambarantasnya, tatapi jua kabaradaan fasilitas rehabilitasi gasan pangguna kada hanya sabagai rehabilitasi. Manurutnya ada hal panting nang jua harus diparhatiakan, yakni pangawasan tarhadap pamakai sacara barkalanjutan supaya kada lagi jadi pacandu ubat-ubatan terlarang. Dalam sosialisasi Paraturan Dairah Nomor 8 Tahun 2023 ngini jua disampaiakan tugas pamarintah dairah, maliputi pambarian palayanan sarta akses komunikasi, informasi wan edukasi nang bujur kalawan masyarakat akan bahaya penyalahgunaan narkotika, prekursor narkotika wan psikotropika, malakuakan koordinasi lintas lembaga, baik pamarintah, swasta wan masyarakat. Selain ngitu, ruang lingkup upaya maliputi pancagahan, antisipasi dini, pambarantasan, sarana prasarana, sumber daya manusia, pandanaan, panghargaan, sampai ka sanksi. Pemirsa, itu tadi mengenai habar nang disampaiakan tadi tentang narkoba lah. Ujarnya dalam sosialisasi ngini disampaiakan tugas pemerintah daerah meliputi pambarian pelayanan serta akses komunikasi wan jua informasi wan edukasi nang bujur kalawan masyarakat akan bahaya penyalahgunaan narkoba. Nah, bujur banar Ki lah. Berarti ini jadi perhatian kita bersama gitu nah, supaya kawa mahindari atau jangan sampai tergabung lawan lingkungan-lingkungan yang kada sehat. Inggih, bujur banar. Karena banyak banar masih ulun melihat beberapa di komplek-komplek atawa gang lah. Inggih. Nah, masih banyak orang, tapi lain narkoba, tapi kaya hampir sama aja jenisnya lah, masih menggunakan yang dihiut tuh nah Jija, pakai plastik biasanya. Nah, itu biasanya saring kita lihat pang Ki lah di anu kita. Tapi mudahan mbah ini kadada lagi nang kaya itu lah, samuaan kita hindari sabarataan nang hal-hal kada baik gasan diri kita. Nah, mbah ini masih banyak lagi habar nang handak kami sampaikan gasan bubuhan pian. Bubuhan pian jangan kemana-mana, kami akan kembali lagi mahabarakan gasan bubuhan pian setelah jeda nang satu ini. Jangan supan babasa Banjar. Menjelajahi kota seribu sungai, tak lengkap rasanya apabila tak juga menikmati kekhasan panganan. Bagi orang asli Banjar, ketupat Kandangan dan soto Banjar sangat dekat dengan kehidupan. Soto Banjar punya ciri sendiri. Kuahnya yang keruh akan susu membuatnya berbeda dari soto daerah lainnya. Cita rasa yang gurih akan kaldu membuatnya layak untuk dirindu. Kula-kula Habar Banua, masih wan ulun Aiza wan Iki jua melanjutakan habar nang tajadi semingguan semalam di Kalimantan Selatan. Sudah setengah habar nang kita sampaikan Ki lah. Kita handak melanjutakan pulang. Nah, ini bakaitan lawan Parak lagi kita menyambut yang namanya bulan suci Ramadan. Bujur banar. Bila ingat bulan Ramadan ini ingat satu lagu. Apa? Ramadan tiba, eh. Ramadan tiba, asik. Ramadan tiba. Ya marhaban ya Tapi kaina dulu aja, karena kita habarakan dulu gasan bubuhannya. Inggih. Jadi ini ada habarnya bubuhannya mengenai stok bahan pokok parak Ramadan itu aman haja. Inggih. Jadi Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan menjamin bahan pokok nang diperluakan rahat parak bulan Ramadan ini aman wan cukup haja. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan pacang maadakan pasar murah di 13 kabupaten kota, Ki ai. Pasar murah lah, inggih. Inggih, biasanya kan urang handak-handak Ramadan nih lo, banaikan harga lah. Ini handak disadiaakan pasar murah di 13 kabupaten kota. Luar biasa banar, kita hadangi dulu itu pasarnya, tapi kita habarakan dulu nih gasan bubuhan pian. Jaminan stok kaparluan bahan pokok nang ada wan cukup dipadahakan Kepala Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan, Sulkan. Ujarnya sembilan kaparluan bahan pokok menurut laporan matan 13 kabupaten kota wan dilihati langsung ka distributor dipadahakan aman wan cukup. Jaminan ngini diharapakan kawa mambari masyarakat lawan rasa aman, kada takutan lawan kurangnya keperluan bahan pokok pas parak Ramadan. Apalagi amun sampai mamborong. Lain pada nitu, Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan jua pacang maadaakan pasar murah di 13 kabupaten kota se-Kalimantan Selatan gasan mahadapi bulan Ramadan wan Idul Fitri. Adanya pasar murah gasan mahadapi bulan Ramadan wan Idul Fitri hitungan rencananya pacang dimulai pada 25 Februari sampai 25 Maret 2025. Nah, kula-kula, adanya pasar murah gasan mahadapi bulan Ramadan wan Idul Fitri nang hitungannya rencananya pacang dimulai pada tanggal 25 Februari sampai 25 Maret 2025, Ki ai. Berarti parak banar lagi, Ki lah. Parak banar lagi Inggih, kita harinya. Bapuasaan. Inggih, bujur. Mudah-mudahan pas kita menyambut bulan suci Ramadan, kita dalam keadaan sehat gitu lah. Amin. Inggih. Wan jua ditamuakan tarus nah setiap tahunnya lah. Alhamdulillah, tahun ini bubuhan pian kawa pulang manasai bulan suci Ramadan. Nah, pemirsa, bakaitan lawan bulan suci Ramadan, pastinya. Inggih. Kalau di Banjarmasin ini atau di daerah Kalimantan Selatan, kita ingatnya lawan Pasar Wadai. Inggih, bujur. Nah. Nah, ulun mahadangi tiap bulan, jar, tiap tahunnya lah Pasar Wadai itu, Ki lah. Bujur, karena banyak banar wadai-wadai Banjar di sana. Inggih. Ulun pulang karindangan lawan namanya bingka barandam. Nah, bujur banar. Habis itu, wadai lapis sari India. Inggih, apalagi nang wadai-wadai kue lam, kue lapis, banyak banar, Ki lah. Ujarnya habarnya ngini, Pasar Wadai Ramadan kainanya di tahun ngini diisi lawan 145 stand. Nah, ujarnya dibuka bersamaan lawan pemerintah provinsi lawan pemerintah kota Banjarmasin, pacang kawa diisi 145 stand UMKM. Ujarnya lain pada ngitu, bebuhan PKL dipadahakan sakira kada berjualan di daerah Pasar Wadai Ramadan, bakas kantor Gubernur Kalimantan Selatan. Berarti ada 145 stand UMKM, Ki lah, mun itu kada kahitungan lagi sudah kita anu apa, ngabuburit sebelum buka puasa tuh. Kada pacangan kelaparan Inggih, kada pacang kelaparan lagi, tapi kita habarakan dulu gasan bubuhan pian. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan basamaan lawan Pemerintah Kota Banjarmasin maadakan Pasar Wadai Ramadan tahun 2025. Pasar Wadai Ramadan ini cagarannya diadakan di halaman bakas Kantor Gubernur Kalimantan Selatan di 0 kilometer Banjarmasin. Imbah rapat lawan Pemerintah Kota Banjarmasin takait Pasar Wadai Ramadan, Gubernur Kalimantan Selatan Muhidin mamadahakan, dibukanya Pasar Wadai di Kota Banjarmasin ini diadaakan basamaan sakira labih rami wan rakat. Tagal dipadahakan salawas sabulanan kaina, PKL supaya kada bajualan di daerah Pasar Wadai Ramadan di bakas Kantor Gubernur Kalsel, Banjarmasin. Pasar Wadai ngini cagarannya pacang diisi 145 stand gasan bubuhan UMKM di Kalimantan Selatan. Apalagi Pasar Wadai ngini jua pacang ada wadah makan gasan babuka sampai gasan basahur jam 2 subuh nang pacang diawaki ulih tim panggerak PKK. Nah, kula-kula seberataan TVRI Kalimantan Selatan, buhan pian pasti kada sabar mahadangi Pasar Wadai lah. Apalagi 145 stand UMKM. Inggih. Nah, habar nang hanyar pulang ujarnya, Pasar Wadai ngini kada gasan bebuka puasa aja, tapi sampai gasan basahur jam 2 subuh nang pacang diawaki ulih tim penggerak PKK. Nah, bujur. Berarti dasar rami banar nah tahun ini, Ki lah. Kada gasan buka puasa aja, tapi gasan sahur jua urang rancak mencari lala lauk kaya itu lah. Mun gasan makan sahur, inggih. Biasanya kita nih kan gara-gara puasaan kita handak makan nang nyaman kaya itu nah. Inggih. Tapi di Pasar Wadai ini banyak pilihannya. Nah, kita hadangi haja sama-sama Pasar Wadai nang ada di Kota Banjarmasin. Lawan untuk kota-kota buhan pian jua lah. Bujur. Selanjutnya pulang kita baalih ke habar bawang putih naik. Ujarnya buhannya ai. Jadi sudah lebih pada dua minggu harga bawang putih di beberapa pasar di Kota Banjarmasin itu naik banar di atas haraga normal. Ujarnya padagang mamadaakan naiknya haraga ini sudah ada matan Pulau Jawa asal daerah nang mangirim. Inggih. Karena berkaitan jua lawan bulan Ramadan lah, berarti harga seraba naik. Mungkin harga yang paling naik ini di awal ini bawang putih dulu. Bawang putih nang naik, bujur banar. Ini habarnya gasan pian. Naiknya haraga bawang putih ada di beberapa pasar di Kota Banjarmasin selawas beberapa minggu ngini. Di Pasar Harum Manis Banjarmasin misalnya, diakui pedagang haraga bawang putih kekira Rp38.000 sakilonya, atawa naik Rp3.000 matan haraga normal. Larangnya haraga bawang putih ngini sudah matan daerah asal nang mangirim, nang ada di Surabaya, Jawa Timur. Biar haraga sudah banaik parak sabulanan ngini, padagang memadahakan jualannya masih malaran stabil. Pahadangan di Pasar Sentra Antasari, haraga bawang putih naik Rp10.000 matan haraga normal, jadi Rp43.000 sakilonya. Pahadangan gasan bawang putih kada bakulit haraganya Rp45.000, matan sabalumnya kikira Rp35.000 sakilonya. Larangnya haraga bawang putih di pasar ngini, ujar pedagang, marga tabatasnya nang dikirim matan Pulau Jawa nang jadi daerah asal nang mangirim. Lain pada nitu, harga bawang habang nang ada di pedagang saurang masih stabil, kekira 25 sampai 28 ribu rupiah sakilo. Padagang baharap bubuhan nang takait kawa mencari cara gasan maatur haraga bawang putih sakira babulik normal di pasaran. Kula Habar Banua, itulah habarnya mengenai bawang putih nang naik paparak bulan Ramadan ini, dasar bujur pang, Ki ai. Inggih, tapi ujarnya harga bawang putih aja nang naik, tapi harga bawang nang ada di padagang ini masih stabil kikira 25 sampai 28 ribu rupiah sakilonya. Nah, padagang ini bawang habang. Nah, padagang ini baharap bubuhan nang takait ini kawa mencari cara nah supaya bawang putih ini kembali ke harga normal jua. Lawan jua aja biasanya kalau misalkan penggunaan bawang habang lawan bawang putih ini kita lebih banyak memakai bawang habang. Inggih, bujur. Karena bawang putih ini mungkin sebuting dua buting kita memakai. Inggih. Tapi karena memang harganya naik dan mudah-mudahan ada solusinya supaya harganya tuh turun ya lah bahasanya lah supaya kawa menyamani masyarakat nang menukar babawangan lo. Nah, gasan kedapuran kaytu lah, kedapuran. Nah, pemirsa, masih banyak lagi habar-habar nang kami sampaiakan gasan buhan pian seberataan. Ayu ja buhan pian bemandak dulu lah. Tetap di TV buhan pian di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babasa Banjar. Kalimantan Selatan. Tanah yang kaya akan keindahan dan keanekaragaman hayati, termasuk primata endemik yang hampir punah. Rimbunnya hutan mangrove, hidup bekantan yang kini semakin terancam. Primata dengan hidung panjang dan rambut berwarna coklat kemerahan adalah bagian dari warisan alam kita. Bekantan adalah primata endemik Kalimantan yang status konservasinya saat ini terancam punah. Keberadaannya di alam sebagai penanda spesies kunci yang menjaga keseimbangan sebuah ekosistem karena perannya sebagai agen biodiversitas dan agen regenerator hutan. Melestarikan bekantan melalui pemulihan habitatnya. Stop perburuan liar. Mari membangun mata rantai kepedulian bersama dengan memuliakan alam. Selamatkan bekantan, selamatkan peradaban manusia. Melalui restorasi hutan mangrove, turut membantu meningkatkan populasi bekantan yang hampir punah. Kita semua memiliki peran dalam melindungi mereka. Jangan biarkan bekantan hanya menjadi kenangan. Jelajahi Bumi Lambung Mangkurat. Meresapi arti bersemangat dan semakin kuat. Mendalami makna di balik kata Waja Sampai Kaputing. Simbol sebuah filosofi tentang bagaimana wujudkan rasa syukur lewat kekayaan hayati yang makmur. Kula-kula Habar Banua, masih lawan kami nang handak mahabarakan lah, masih ada beberapa habar lagi sabalum kita mengakhiri perjumpaan kita di kamarian ngini. Ada apa lagi, Ki, habar selanjutnya nah, Ki? Ini habarnya lumayan rami lah ujarnya. Buhan pian nang ketuju batatulis atau ketuju menggambar. Nah, kenapa ini ujarnya? Ujarnya ini matan bakat mengkaligrafi maulah balang sasirangan nang bungas. Jadi ujarnya karena bakat menulis di kaligrafi atau menggambar kaligrafi, tapi kawa jua baulah balang sasirangan nang bungas atau maulah motif sasirangan. Nah, matan bakat menulis kaligrafi ujarnya lalu mencuba baulah balang di atas kain gasan sasirangan. Sakalinya wayah ini jadi usaha nang maulah inya untung. Hasil ulahan Ridwan ngini banyak dicari bubuhan konsumen termasuk menteri. Ma, unik jua berarti, Ki, lah, matan bakat manulis kaligrafi lalu baulah balang di atas kain gasan sasirangan. Nah, kita handak tahu kaya apa gerang balang nang diulah Bapak Ridwan ini lah di kain sasirangan. Kita umpati habarnya gasan pian. Ridwan, saikung matan ratusan pangrajin kain sasirangan di Kalimantan Selatan. Lalakian nang baisi dua ikung anak ngini mamulai usaha sasirangan matan bakatnya manulis kaligrafi nang mulai maulah balang sasirangan matan Januari 2014. Tagal ujar Ridwan, pamulaannya inya mamakai kartas gasan maulah balang sasirangan. Imbah mulai tabiasa, inya wayah ini langsung maulah balang di atas kain sakira imit jua efisien lawan waktu. Sakalinya balang nang diulahnya jadi kain sasirangan banyak dikatujui, apalagi wayah ini hasil ulahannya banyak dicari banyak urang baik matan masyarakat umum, ASN, pejabat daerah sampai bubuhan pejabat negara termasuk mantri. Ujar Ridwan, tiap balang nang diulahnya baisi kisah saurang, lawan memakai hiasan Banjar jua hiasan matan negara lainnya. Lain pada itu, haraga jual salambar kain sasirangan nang dijualnya bamacam-macam, tagantung ngalihnya baulah balang wan jua bahannya, matan haraga ratusan ribu sampai jutaan rupiah. Kada diulah gasan kain haja, tagal jua nang sudah diulah jadi baju gasan lalakian atawa bibinian. Nah, pemirsa di rumah, nah, tadi sudah kita umpati lah balang nang diolah Ridwan di, bujur, kain banar, dasar bagus banar pang, Ki, lah, lain jua kaya itu nah, anu, kualitasnya eksklusif kaya itu lah, maulahnya langsung di atas kain sasirangan. Bujur. Apalagi ujarnya wayah ngini, hasil ulahannya tuh banyak banar dicari banyak urang, baik itu masyarakat umum, ASN, pejabat daerah sampai bubuhan pejabat negara termasuk menteri. Nah, berarti dah sebujur urang tertarik banar, Ki, lah, handak menukari produknya sidin nih nah. Dasar liwar bagus jua pang lah sidin lah, mulai dari hobi menjadi usaha. Lawan jua haraganya matan bavariasi lah, ratusan ribu sampai jutaan rupiah. Habis tu kada diulah gasan kain haja, tagal ujarnya sudah diulah jadi baju gasan lalakian atawa babinian. Nah, imbah ini pina kita pulang kaya nang menukarinya. Pak Ridwan, hadangi aja kami lah. Kita melanjutakan habar nang selanjutnya lah. Ini ada ratusan pelajar bubuhan SD, SMP, SMA nang ada di Kabupaten Hulu Sungai Selatan umpat pemilihan paduan suara Ki ai. Nah, bubuhan peserta tapilih ini disiapakan gasan maisi beberapa acara pamarintahan. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Melalui Dinas Pemuda, Olahraga, dan Pariwisata, Pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Selatan maadaakan pamilihan paduan suara lagi nang diumpati ratusan bubuhan pelajar SD, SMP, SMA, wan kainanya pacang dipilih 50 bakat nang paling baik gasan digabungakan jadi sabuah tim. Acara ngini biasa diadaakan tiap tahun gasan disiapakan maisi macam-macam acara pemerintahan salawas 2025, khususnya upacara HUT Kemerdekaan Republik Indonesia bulan Agustus. Menurut Sekretaris Dinas Pemuda, Olahraga, dan Pariwisata Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Jauhar Tati, melalui acara ngini kawa dipilih bubuhan kakanakan nang masih anum nang baisi bakat, khususnya banyanyi, kada lagu nasional haja, tagal jua lagu-lagu khas daerah nang kainanya siap ditampilakan rahat ada macam-macam acara. Lawan sakira dapat pasarta nang diharapakan, maka pamilihan ngini jua mambawai bubuhan nang pakar seni wan jua nang ahlinya. Rahat pamilihan nang diadaakan di lapangan voli indoor daerah Dinas Pemuda, Olahraga, dan Pariwisata Hulu Sungai Selatan ngini, bubuhan peserta diuji kualitas vokal melalui beberapa bait lagu nasional wan daerah nang dinyanyiakan. Lebih memperhatikan di seleksi. Nah, kula-kula, sudah kita umpati habarnya mengenai SD, SMP, SMA yang melakukan pemilihan paduan suara di Kabupaten Hulu Sungai Selatan lah. Ini cagar kaina tuh mun tapilih gasan maisi acara-acara pemerintahan di tahun 2025 ini di daerah sana, Ki ai. Jadi rahat pemilihan yang diadakan di lapangan voli indoor daerah Dinas Pemuda, Olahraga, dan Pariwisata Hulu Sungai Selatan ini, bubuhan pasarta nih diuji kualitas vokalnya melalui beberapa bait lagu nasional wan jua daerah nang dinyanyiakannya. Nah, bujur, kada gampangan, pemirsa, lah, kalau misalkan kita umpat paduan suara atau vokal grup, biasanya ada pembagian suara, ada pembagian suara satu, suara dua. Nah, mun ulun suara lima aja gin. Nah, ulun suara enam aja. Bedanya habis ini Iki pulang nang umpat lah bubuhannya lah. Bujur. Nah, kita balik pulang ke habar nang selanjutnya, pemirsa, lah. Ujarnya ada atlet sport dance Soina Kalimantan Selatan pacang tampil di negara Italia. Nah. Rombongan Soina Kalimantan Selatan pacang tagabung lawan tim Indonesia Sport Dance rahat acara Olympic World Winter Games 2025 di Italia. Ujarnya rombongan Soina Kalimantan Selatan ini dilepas oleh Plt Kadispora Kalsel Fitri Hernadi di Sekretariat Soina Kalsel di Martapura, Kabupaten Banjar. Nah, ini berarti pacangan begarak-garak lah, bejoget. Inggih. Eh, bukan, bujur. Bejoget. Anu, dance maksudnya. Dance, bujur. Itu pian, Ki ai. Tapi dasar bujur bangga lah, Ki lah, kita, berarti ini ada perwakilan dari Kalimantan Selatan mengumpati pemilihan yang ada di Italia jua. Mudahan sesuai wan diharapakan, wan hasilnya jua memuasakan. Kawa ada nang dibawa bulik kaytu nah. Inggih. Wan tampilnya maksimal lah. Ayu ja kita umpati habarnya. Ini sagan pian. Rombongan Soina Kalimantan Selatan pacang bagabung lawan tim Indonesia gasan cabang olahraga sport dance rahat acara Olympic World Winter Games 2025 di Turin, Italia. Atlet, pelatih, wan tanaga medis rombongan Soina Kalsel bagabung lawan tim Indonesia pada 19 Februari 2025 wan dilapas resmi hari ini ulih Plt Kadispora Kalsel Fitri Hernadi matan Sekretariat Soina Kalsel di Martapura, Kabupaten Banjar. Biar tamasuk cabur hanyar di acara Olimpik, sport dance jadi ganal ulih Soina Kalimantan Selatan, sakira lebih maangkat kabisaan di panggung dunia. Soina Kalimantan Selatan wayah ini tamasuk ada di nomor tiga nasional matan beberapa acara nang kawa diumpati dalam waktu 6 tahunan ngini. Rombongan Soina Kalimantan Selatan beberapa kali masuk dalam tim nasional, tamasuk dapat amas cabor renang rahat acara Special Olympic World Games 2023 di Berlin, Jerman. Matan delapan atlet Indonesia nang pacang batanding di Olympic World Winter Games 2025, rombongan sport dance Soina Kalimantan Selatan mambawa ngaran Indonesia rahat acara Olimpiade musim dingin Maret di hadap. Dah, pemirsa nang lagi di rumah lah, sudah tuntung habar nang kami sampaiakan gasan buhan pian seberataan samingguan semalam. Bujur banar. Nah, di minggu ini banyak banar, Ki lah, habar-habar nang dasar bujur lagi rami banar. Mbah itu jua habar nang mahimungi kita jua. Inggih. Banyak tadi jenis-jenisnya gasan bubuhan pian jua. Nah, jadi bubuhan pian tahu nih update apa gerang lagi terjadi di banua kita. Nah, kami ucapkan terima kasih gasan buhan pian seberataan, habis tu lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan. Bahasa Kalimantan Wiki wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Bujur banar. Habis tu jua seluruh kerabat kerja mengucapkan terima kasih banyak. Ulun jua berterima kasih gasan buhan pian seberataan sudah meumpati sosial media TVRI Kalimantan Selatan, habis tu meramiakan TikTok kita, Habar Banua trending banar ja, Jah ai. Bujur banar. Banyak banar komentar-komentar positif juga. Nah, bubuhan pian nang penasaran langsung aja lah balik ke sosial media kita jua, Ki lah. Bah itu jua bubuhan pian harus banar mahadangi kami tiap minggunya mahabarakan gasan bubuhan pian. Bujur banar. Pastinya kita babasa Banjar, bangga jadi urang Banjar, bangga babasa Banjar wan jangan supan babasa Banjar. Bujur. Nah, seperti biasa, Jijah, kita di akhir segmen ini handak mamadahakan ada kosakata bahasa Banjar. Bujur, siapa badahulu, Ki? Ajijah dulu. Nah, ulun ada satu kosakata nang ini tuh ada dalam single salah satu musisi banua kita jua nang bajudul Dalas. Kayapa lagunya, Ki? Kahada, ah, bukan. Handak dalas hangit. Bujur. Dalas. Nah, jadi dalas ini tuh artinya meskipun, walaupun. Dalas hangit, jadi semangat yang berkobar, semangat yang tak pernah padam walaupun banyak rintangan menanti. Pokoknya dia mengambil resiko besar asalkan dia sampai ke tujuan. Inggih. Dalas hangit kaya itu tadi dalas lah. Kalau ulun sudah kita sampaikan pang di berita tadi lah, di habar tadi ada balang atau bebalang ujarnya. Balang itu artinya motif lah, maulah motif di atas kain. Nah. Itu ulun singkat aja, pemirsa ai. Biar aja Jijah panjang-panjang tadi mengenai dalas, tapi tentang balang aja. Bujur banar, bubuhan pian memang ada kosakata nang handak bubuhan pian tambahi, boleh banar tulis di YouTube TVRI Kalimantan Selatan, kita belajar bersama-sama. Wan jangan kada ingat saksiakan Habar Banua tiap minggunya di TVRI Kalimantan Selatan. Intinya bubuhan pian jangan supan babahasa Banjar. Nah, sudah tuntung lo tadi, Za. Dalas apa dalas?